Chin thuthang rak ngai rengrengtu duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, a hmaisa bik ah Chin Thuthang in cibai kan lo buk. Tuini August ni 14, tlawngkai ninga ni, zanlam thuthang lalpawt phuannak kan nei ding ih, kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingah kan lo sawm. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu, Afghanistan ram ah nunau ting 25 zik tlawngkai an siang lo. Nawngchu le Mandalay karlak ih kik luh man ting 1,000 luan ralhrang in an dil. Ralhrang in Chinram ramri Ṭio lak tumin ralhrang thazaang a thlah bet. PDF Zoland ralkap pasarih pawl cu an hriamhrei pawl thawn ralhrang hnenah an lut sal. ZRA in Tidim peng sung ih leisung suak pawl cu an siannak tel loin tawktham lo dingah thu an suah. Gwa peng ah ralhrang in zanlam ah bom a thlak ih nauhak pahnih telin tualsungmi mi pariat an thi ti pawl an si ding. Afghanistan ram ah nunau ting 25 zik tlawngkai an siang lo. Kum 2021 ah Taliban pawl in rampi thuneihnak an lak ihsin thawkin nunau ting 24 hrawng cu lailak tlawng le suakthuan tlawngkai an kham ruangah hivek ih fimzir khamawknak colhsan dingin UN in August ni 11 ah khan dilngennak a nei. Russia lawng in a theihpitmi Taliban acozah cun nunau parah phihkhamnak a tuah ih cucu UN in zahmawh hrambun thleidannak tiah nemhnget in a tarlangsak. Nunau pawl cu phun li tiang lawng tlawngkai an siang ih cuih policy thawn pehpar awin Taliban thuneitu pawl cun anmah ih Islam dan sinfiangnak parah hrambun in an tuahmi a si tiah phuahhlam an sim. Lailak tlawng le suakthuan tlawngkai lo dingin kham a tuartu nunau pawl hi kan nungkum hnakin ting 2 lai an karh sin bet tikah hiti vekin a fehlan a si le kum 2030 ahcun tlawngkai lo nunau ting 40 lai a thleng thei tiah UNESCO in ruahmannak a suah. Nunau pawl tlawng an kai theinak ding hrangah UNESCO cun dilngennak a neih vek nunau le nunau tlawlsam pawl thleidannak nasa zet a dem thu tla a phuang. Kum 2021 August thla ah khan Taliban in Afghanistan rampi thuneihnak a lak ih a nem deuhmi uknak a hlensuak ding thu tiamkamnak a rak nei ko nain a takram ahcun nunau thleidannak nasa zet in a tuah ih university pawl, mipi tlanlennak park pawl, lehpannak hmun pawl le ceiawknak dawr pawl ah feh lo ding tiang a rak phihsak ṭheh hai. Kum 2022 March thla ihsin thawkin nunau pawl cu lailak tlawng le suakthuan tlawngkai a kham thawk hai ih cuih kum cem ahcun university kai theinak khal a phihsak bet thu theih a si. Nawngchu le Mandalay karlak ih ket luh man ting 1,000 luan ralhrang in an dil. Shan ramkulh Nawngchu le Mandalay karlak ih ralhrang kik pawl ah ralhrang in mawtaw pakhat ah ting 1,000 luan an dil thu khualtlawng sukso pawl in an rel. Ralhrang Min Aung Hlaing in April thla ihsin a thawkmi ni 100 project sungah zin pawl nasatak a khawkhah tel hleiah Tuluk thilri pawl ra lut lo dingah anmah ralhrang kik pawl ah nasatakin sumpai an dil thu theih a si. Chaume, Nawngchu, Weiwan le Sechaumain kik pawl ah mawtaw keruk nei pakhat ah ting 600 in ting 1,000 luan tiang an dil ih cukhal ei in phur mawtaw lawng feh an siang. Kedam le thuamhnaw phur pawl feh an siang cuang lo tiah mawtaw mawngtu pawl hnen in theih a si. Tutiang ahcun Nawngchu le Mandalay karlak zin pawl ah ralhrang in kek 15 ihsin kek 20 karlak an nei ih thilri phur mawtaw lawng si loin khualtlawng phur mawtaw tiang sumpai tam taktak an dil tiah an rel thu theih a si. Ralhrang in EAOs hriamkai pawl hrem a tum bikmi cu hriamkai pawl ai zaran mipi pawl in an tuar sawn a si. Hivekin ralhrang in sumpai lualkai tukin an dil ruangah a hel zawngin Mukuk, Mataya zin le Chauku, Sita zin lam in an hel. Ziangvek zin kan zawh kan hel khalah tangka pek lonak hmun cu a um cuang lo. A hlan ahcun nikhat ah mawtaw 10 luan an suak ṭheu nain tu cu nikhat ah mawtaw pahnih lole pathum lawng an suak tiah mawtaw mawng pakhat in a rel thu theih a si. Ralhrang in Chinram ramri Ṭio lak tumin ralhrang thazaang a thlah bet. India-Myanmar ramri pursum leilawnnak lamzin pawl laksal thei ding tumtah in saklam Chinram ih Falam le Tidim khuapi ah ralkap thazaang 400 hrawng a kuat bet tiah rallam thuthang hram pawl in an tarlang. Sagaing ramṭhen Kali khuapi hrambun Dakasa ihsin ralkap mawtaw 13 hrawng thawn ralkap 200 kiangkap cu Falam le Tidim ah August ni 12 ah khan an hun thlah zo. Ke 12 nei mawtaw panga thawn Tidim lam an feh. Ke 12 nei mawtaw panga le four lane pathum cu Falam lam ah an so. A bikin India-Myanmar ramri pursum leilawnnak lamzin pawl laksal an tum tiah ka hmu, tiah PDF Zoland ṭuanvo neitu pakhat in a sim. Thazaang bur ding ih a sotu ralkap pawl cu tatmah 77 hnuai ih ralkap pawl an si ih an lakah palik commando pawl khal an tel, tiah PDF Zoland ṭuanvo neitu pakhat cun a simtel cih. Cule Hakha ih Rungtlang ihsin Khalaya 266 ihsin ralkap 200 hrawng tla August ni 10 ah khan Falam lam an pan zo. Khuapi pawl an control thei zo nain Laikhua lam le ramri lamzin pawl an lak thei hrih lo ruangah ralhmai nawr in an lak sal thei ding ruahsan in drone pawl tla an hmang phah rero zo, tiah thuthang hram cun a sim a si. India-Myanmar ramri ahmat hnih pursum leilawnnak lamzin par ih Rihkhawdar cu CC sungtel CNA, tualsung hriamkai pawlkom CDF Hualngo le ṭangkop pawl in 2023 kum November thla ah khan an rak lak ih mipi uknak an rak din. Chin ramkulh sungah peng kua a um ih cu lakah Falam, Tedim, Hakha le Tonzang cu ralhrang lam in an la sal zo ih Mindat, Matupi, Kanpetlet le Paletwa pawl cu mipi ralkap in an control ve. Thantlang ahcun kap hnih ralkap pawl hmun an khuar veve lai, tiah theih a si. Cui PDF Zoland ṭuanvo neitu cun khuapi ah thazang a sek khaw lo ding ih ramri sumdawnnak camp pawl laksal ding a timlam rero tiin ruah a theih. Atu drone an hmanmi khal hi a hlan khan in timtuahnak a nei ciami a si ko, tiah a ti. Ralkap hotu Min Aung Hlaing in India ram a tlawn lai ah khan India Myanmar ramri pawl remdaihnak tuah ding thu tiamkamnak a rak nei ih mipi ralkap pawl humhualmi Kali-Tamu lamzinpi khal a lak zo. Mizoram le Chin ramkulh pehzomtu Rihkhawdar camp tla laksal dingin a timtuah rero a si thei ti tla in PDF Zoland ih ṭuanvo neitu pakhat cun a ruahnak a sim ve. PDF Zoland ralkap pasarih pawl cu an hriamhrei thawn ralhrang hnenah an lutsal. Chin ramkulh Tedim peng hrambun PDF Zoland ih battalion pali ihsin ralkap pasarih pawl cu an meithal hriamhrei pawl thawn ralhrang hnenah an lutsal, tiah ralhrang lam ih thuthang thlahnak Telegram channel pawl ah an tarlang. Cui PDF Zoland ralkap pasarih pawl cu August ni 5 ah khan Tedim khuapi ih ralhrang hnenah an meithal hriamhrei pawl thawn an lutmi a si, tiah ralhrang lam cun thuthang an suahmi ah an tarlang. Asinain a taktak ahcun cui ralkap pasarih pawl cu a hlan ih an rak kah awk lai ah Chin ralkap pawl ih rak kaihmi ralhrang pawl an rak si. Cu pawl cu PDF Zoland hnenah lut in ralkap training an kai hnu ralhrang dolet sal dingah tiamkamnak a rak neitu pawl an si. PDF Zoland thawn a naivaitu mi pakhat cun ralhrang hnenah a va komtu pawl cu a hlan Kennedy tlang kah awknak ah an kaih ngahmi pawl an si. Anmah cu PDF Zoland lamah training tla an rak kai. Ralhrang kan dolet sal ding titu pawl an si, tiah a sim. Ralhrang hnen a lutsaltu pawl ih hmin, an luhsalnak a san cipciar le an kenmi meithal pawl tarlan a si hrih lo. Cui thuhla thawn pehpar aw in PDF Zoland khal in thusuah zianghman a nei hrih lo. Tedim peng Kennedy tlang par ih ralkap camp cu kum 2021 ihsin Chin mipi ralkap pawl le ralhrang khawngsil pawl vei tampi an kah awknak hmun pakhat a si. Kum 2023 ahcun PDF Zoland in Kennedy tlang par ih ralhrang khawngsil camp an rak lak ih cui kah awknak ah ralhrang pathum an rak thi. Cu hleiah buhmu Major reng pakhat le a kuttang ralkap tampi an rak kaih ngah ih meithal hriamhrei tampi, bom le ralram thilri tampi tla an rak lawngsak ngah thu PDF Zoland in thu a rak suah dah zo a si. Cui hnu kum 2025 November thla ah khan ralhrang khawngsil in Kennedy tlang par ih camp a laksal ruangah kap hnih karlak ah kah awknak nasa zet a rak suaksal. Kum 2025 December thla ihsin 2026 January thla thal tiang an rak kah awknak ah Chin ralkap ṭangkop pawl in Kennedy tlang an laksal ih cui ṭum khalah ralhrang 20 lai an rak kai ngah bet. Cuti vekin ralhrang khawngsil thawi kah awknak pawl ah Chin ralkap pawl ih an rak kaihmi ralhrang khawngsil sungtel lakin PDF Zoland battalion pali ih a thlengtu ralhrang pasarih pawl in an meithal hriamhrei pawl thawn ralhrang khawngsil hnen an ap awk salmi men a si thu theih a si. ZRA in Tidim peng sungih leisung suak pawl cu an siannak tel loin toktham lo dingah thu an suah. Manipur hriamkai Zomi Revolution Army, ZRA, pawl cu an umnak Tidim peng sungih ṭhanel, rua, thing, lungto, tlanglo ram pawl le leisung suak dangdang pawl an siannak le an theihpinak tel loin toktham lo dingah le tidanglam lo dingah mipi pawl theihternak an nei. ZRO, ZRA ih thusuah vekin thlun cio dingah theihternak an nei ih thusuah a thlun duh lo pawl cu mai tuahmi parah ṭuanvo nan la ding tiah an thusuah vekin theih a si. Kiangkap hmun ram pawl zingzoinak an tuah hnu tuvek ih thu an suahmi a si thu an thusuahmi ah an telh. Gwa peng ah ralhrang in zan lamah bom a thlak ih nauhak pahnih telin tualsungmi mi pariat an thi. Rakhine ramkulh Gwa peng ah ralhrang in mizan August ni 13 zan lamah, Rakhine ramkulh Gwa pengah ralhrang in mizan August ni 13 zan lamah vanzam hmangin bom a thlak sal ih, nauhak pahnih telin tualsungmi mi pariat an thi thu Arakan Army, AA, cun thusuah an tuah. Mizan zanlam nazi 11 le minit 30 hrawngah Gwa peng Cengtali khuapi sungih veng pawlah ralhrang in jet fighter hmangin bom a thlak. Cumi hlante zan nazi 11 hrawngah Gwa peng Kengkhung khua khalah vanzam thawn bom a thlak thu theih a si. Kengkhung khua bom thlakmi ah a thi le hriamhma tuar cu an um lo nain, Cengtali khuapi ih bom a thlakmi ah kum 7 le kum 12 mi nauhak pahnih, nunau pali telin tualsungmi mi pariat cu a burin an thih thu AA cun an thusuahmi ah an tarlang. Cu hleiah mipi umnak inn panga le tungbing pakhat a siatsuah thu, tualsungmi a thi um bet le um bet lo an zingzoi rero lai thu an thusuahmi ah an tarlang bet a si. Veikhat thi ih thitu hi mi pariat, hriamhma tuartu khal an um. Mi paziat an si ti cu kan thei fiang hrih lo. Gwa pengah jet fighter thawn cat loin an kap. Zan khal kan itthat thei lo, tiin Gwa peng tlawmngai pawl kom ih ṭuanvo neitu tualsungmi pakhat cun a rel. Ralhrang cun mizan ih bom a thlakmi Kengkhung khua cu August ni 12 tlawngkai ni thum ah khan vanzam thawn bom a rak thlak dah zo a si. Cumi lai khalah tualsungmi hriamhma tuar le a thi zohman an um lo. Ralhrang in do-awknak zianghman um lonak khua pawlah vanzam thawn cat loin bom a thlak reronak san cu an rak sung nasa tuk thlang tinak a si, tiin AA cun thu an suah a si. AA cun leilam ih do-awknak ah ralhrang lam an sung ringring tiin a rak than dah. Cutin leilam do-awknak lamah an sung ringring ruangah ralhrang cun mawh nei lo tualsungmi parah sun le zan ti um loin vanzam thawn bom a thlak ih, AA hmunram zate ah vanzam thawn bom a thlak ringring thei lai ruangah ralringte um dingah AA cun mipi pawl ralrinnak a pek thu theih a si. Tuihni August ni 14 tlawngkai ni nga ni zanlam ih thuthang kan phuan theimi pawl an si. Kan thuthang a thawkin a cem tiang in rak ngaisaktu nan zate parah kan lungawi. Neta thuthang ah kan tong sal ding. Nan zate ni hmang nuam uh le.